Сембе шумбратада. Тячи кить валозь, кати-кинь калмасть. Сяс кись пяк валф шуварса, няйсасть. Мон тага тунь шарондома. Шаран час, час пяле. Старандан шарондомс. Вот. Тячи повсь, вага мезень колга арьсезевонь. Тячи повсь инголен цитата. Цитатась рузкс. Человек легко становится мразью. Это страшно. Но ещё страшнее то, что мразь уже никогда не станет человеком. Тяса пяк курькс тегиняса. И арьсезевонь тя цитатать лангса. Мзярда ломанць эсь эряфсонза арась аф ломанькс. Мразь, мон арьсян, тя аф ломань уже. Сяс мес, няк, цитатасонга, што меки ломанькс уже аф арай. Мезенкса арсихть мразькс? Кие ярмакть инкса, кие положениять инкса, кие шарьхкодьсы мезти, кие, поди, шава прянянц мархта аф и шарьхкодьсы. Но тя сембось всё-таки, мон арьсян, што аф простневи. То есть простяма сяка не должен улемс. Мон эсь эряфсон подлость всё-таки ашень тиенде. Пяк пелень родозень-плямазень эзда. Фалу алязевок азончнезе, кодама нинге атяце ульсь честной, порядочной. И мон старандань эрямс фалу видеста и кодамовок подлость ашень тиенде. Кода тинь арьсетяда, тя вага цитатась ладяй всё-таки? Ну и аделаса видеозень. Кизефтян тинь эсонт: эсь эряфсонт тяфтама, кода тинь прянтень вятьсасть тяфтама ломатть мархта? И тяштесть эсь мялентень-арьсемантень тя цитатать колга. Уледа шумбрат.